inam gini keni Ninive. Te mbas mem mbas nrengaro gini resan gar. Dewe gaak gini naul gar inam, wehengke mba nrengaro mbo gini. Ren te gele nte gar, mbaban legen nga soso naul. Nelkin hagal. Amun ronrohan. Tuwe rongrong dag ime, gambat mbo iat. Ineb gambat iwe lawagan hav degi notlitan. Iweri iwe ngan de iak. Itonial nawil degi wiwor gner. Gambat inam, iunrul gini nte. Nelkin iru. Resan he gambat. Ntenrul te ndarwer gini nog, semenrul ngar resan he gambat. Resan he gambat iwe romblat namnam navon. Romblat iwe resan he gambat. Na romblat ihembe sar gambat de klun degi nhalhalan gner. Ntenrul gar sewe wratinan. Gambat ileh memne merenrul. Nelkin itil. Gambat iwe ntenrul. Gambat iwe nrul gini nte ngar resan mbo. Ires mbo ndakran ilau. Ilau indlavor te iweri. Nga nahal na gori mbo iwe ntah. Ires mbo te ntah ndito gain. We ntah ito gain indla te iweri. Tagna na iton te te siseliw. Indla na segner lal nua. Nanir lal ndakran degi naha gner. Nahal na gori mbo gambat iwe ntenrul. Gambat ikor tugun gini ntenrul te iwer. Here te ntenrul gar senam navon. Nelkin iwat. Andam degi Iw. Gambat indah gini murti nerner degi winanr hagal mbo amu. Itewer Andam gini nerner, Iw gini winanr. Ilew geiwan gini gaer, te ntenrul te iwer gar stor nrul lalwrar. Gambat indah gini naut liar namnam hagal te deratnengan. Gambat iatsar ndigir nga nut liar ri. Iwial ndigir. Rwe nahal niakan he gambat. Gambat indram gini nawengan ngan rul te stor lal nut liar sigir te ndirwesi. We ngambo hagal kakah tawiru gar har mbus ndrowenge te nawenganan ndirwesi. Rinana gar kle nte ndlaler hagal iak ndag te nahkan iwe tnah. Tegain kele ime sigir lal naut liar ri. Ires nelum ndigir iameer te ndirnrengaro te gini gambat. Terwes wor nge nawengan ga hat ri te gambat itre sigir te ndirwes te. Ren terwes nawengan ga hat ri, rgagin nga nago gambat. Rikte nrul gini langoan har namnam diki gambat. Gambat itande na Andam diki Iv nga naut liar namnam nge. Itonrov nge rinana gar na mre litan sgagin. Sven tete sahat gini gambat. Ive i siat awe navon gini gambat. Here sana gori na neling dasrngo ihat, dasros na mres nehsar. Nelkin 5, Ken diki Ebel. Andam gaer Iv riak gini netir nerner iru. Nahgar ive Ken diki Ebel. Gambat lalen ibanrag gini ntete Ebel ive er sar. Ve lalen inamte gini ntete Ken ive er. Ken lalen ihat gini Ebel irum dini. Gambat igut na Ken heren te hat hat te ive gini tehna. Gambat lalen inrung ren te mre sgagin. Gambat irngo te ndeak gini met namnam diki mre. Ve gaginan gar na ito vravor sar mre gini gambat. Nelkin 6. Nuang nain land he Noa. Kaka imal lovor isevlut te Andam diki Iv riak gini ndakah na hembor te smal snahav ngar. Svesar ndeklur hathat imal ive i te gambat lalen inamte gini gaer. Here te sgaul vornge sgagin srngo te gambat. Gambat ive nrunruman han te ndegeteher gini nuwe land ndehekal. Ve morti mbo hakal ile memne gambat navon. Iat sar te inrlngaro gini gambat. Nahgan ive Noa. Gambat iver gini Noa te ndindah gini nuang nain land ndehekal. Te irngon ro te ndivan lalen. Ndeseliv renana te nuang land gari ndeme. Ilev Noa kaka vor imal te ndindah gini nuang nain ri. Ren te Noa igenrosar nuang nain ri, iver gini mre te gambat ndeme, ndileher here ndeklur hathat te svesar. Iver vivih nuwe land gari giner. Ve mre srngon dere te snrngaro gini resan. Te Noa iver vih giner sturtur te gini ndeklur hathat gar. Nelkin 7. Nuwe land te inrunru nrul gini ntenrul. Gambat ihume naha lelen nrul sigi Noa. Te Noa nde totoer lal nuang nain. Na te Noa vinanrhan netir nerner tiltil, diki vinanrhar gner sevan nrul lal nuang nain ri. Mrembo igewel kekah diki naha gner lal nuang nain. Inev gambat ililis gero nali na nuang nain. Bungun igendit isevlut gambat ito nehu land. Ive i Noa te stog lal ntan, stag imel linha. Nanga notren 40, Noa ivela gero notenrul. Ren te mbalev legen selivan gini mre te seat salin gini nuang nain igemul. Gaer vo inev gomb te stembil lal nuwe land ri. Ve Noa diki hembon gaer sego hemoli. Here te gaer sesang gini gambat sesrei. Nelkin 8. Ebraham, Sera, ndigi Aisak. Kakavor i mal i sevlut, Noa gner semenrag vovo sve ndaka i mal, ndigi nagnal i mal. Ebraham ive ndaka he Noa hagal. Irngo Gambat, ileh mimne navon gini, isrei. Gambat ivevrag ndigi Ebraham te nde vahagal, nagnel he Ebraham nde menrag nde mal vo nde ve nvanuland nde hagal. Ebraham gaer vinanr han Sera, gaer renge gini ntembimbi. Ve laler i sovte. Rtur i geiv nanga resan te Gambat i veri. Renana te Ebraham gaer Sera retretra, remagak gini netir nerner hagal, indla te Gambat i vevrag gini nderir. Reto nahagan Aisak. Gambat i vevrag te nde vla momog he mre te semen nga ndaka he Aisak. Nelkin 9. Moses ndigi niarsele he Gambat. Ndaka te senhav nanga Aisak sve mbot nvanuland hagal. Rtev gini Israel. Moses i me nanga ndaka he Aisak. Isang gini Gambat, irngohi. Iva hagal Gambat itev Moses ivan hermarov nanga mbetli hagal. Na Gambat ires ndigin. Gambat ilev niarsele han gner gini Moses, te Moses nde herhere gini mre. Moses irob sembul me mbetli ndigi niarsele he Gambat, te Gambat iuler nanga mbus nevat ndalndales iru. Gambat irngo te mre nrul nde serngo niarsele han nde srei. Nelkin 10. Metarisan 10. Niarsele te Gambat i lever gini Moses senam navon. Mre te sesre niarsele gner gar, Gambat nde vla mumo har. Niarsele he Gambat gari gar gotan. Mbas leh mimne vor Gambat, mbas huhugi, mbas tiktiker, te ive Gambat handro, ive vratinan. Mbas varvar te mul sigi mbet bumbu handr, mbet tate handr, not hat handr, ndigi naleg handr gar gner, mbas tote mul mbot tnah te mbas tangon sigir. Mbas lavale te gini nahgi Gambat. Nanga nhal na te ndian vo hatiktik te mul. Mbas ndrondrong vor nembu gendit na genditan te mbas satat, mbas tiktik Gambat, mbas huhugi. Ntembimbi nde srngo vor tate har, ndigi ndende har, nde srovrover. Mbas rumdin te morti. Nenge gner te rndrme ar, sleg, has netur te mul ndigi nerner, hega vinan tawe. Mbas telug te, mbas kreh te morti tawe, mbas krekrah te. Mbas vnag te, ndigi mbas kle te nesor he mre tawe, ndigi lalendr te irngo nesor har nde ve handr. Nelkin 11. Vetvetan na hagaginan. Nanga ren he Moses, ren te morti hagal ihagagin, ve marnan gar nde vetveteh vor gini mlol sivsiv nde hagal nde an sigi Gambat. Mlol sivsiv gari te ineh, ilev mrev mar gari te ihagagin. Nahal gar svei te mre nde sndrondromi nde geiv. Te ihat trun te mba sgagin nanga nago gambat, mba rovesves niarsele han gner. Mlol sibsib gar gain ive ndag vesind hagal. Ive vesind te ive ver ndag mbot vtetehan land hagal, te nde vanvan gande nde membo. Gambat ive vrag ndag gini te nde kon netna Yesu, nde me litan gan te gain na gambat nde vtevte gini nde ve mbot vtetehan. Nelkin 12. Gambat iver te nde kon mar te nde ve mre nde sgohmoli. Kaka imal ime isevlut. Gambat ikon venteur han hagal ivan sigi vinanr hagal te nahgan ive Meri. Iver gini iva, noh mbandende nte mbimbi nde hagal. Ve Meri iver gini iva, nte ndela haga, ndak gini nte mbimbi nde hagal. Te gno niat te ndigi nerner nde hagal rinenge. Ve venteur he gambat iver gini iva, gambat nemun gan nde lev nte mbimbi nan gini noh. Resan te venteur he gambat iver gini Meri, ivan iver kle gini Sosef. Renana gari kle venteur he gambat iver gini Sosef iva, nerner mbi hekar nahakan ndeve Yesu. Te nahake hekar iver vivi te gambat ndelev selivan gini mre. Renana hekar Sosef ivan te ndigi Meri vovo lehe gini te ntembi iyak. Nelkin 13. Yesu iyak. Amu te Meri nde ndende netna, rendas gini nain nde hekal te Meri nde ndend lalen. Rendas vovo ivan not nrul ver tembek te naut nde hekal te Meri nde ndend nengan. Revan vovo Betlehem te ive nako nvanu. Nenga nain hekal te ive mbo nen hen ha. Na Meri indende netna lalen. Nenga renana hekar vovo, mre nenge te snatnat gini sibsib kle siat. Sleh venteur he gambat te smelitan. Sver giner sva, resa namnam hagal. Ntembimbi hagal iyak nahakan Yesu. Gain ndelev selivan gini mre. Mre te snatnat gini sibsib sendendrak. Serivan linha, sleh venteur giner te skul gini nembe hagal, suhuhuk gambat. Mre nge giner snargat svan Betlehem. Na sleh nte giner nge te venteur sver giner. Nelkin 14. Yesu marna herrehan. Yesu ilanland nenga nenhe Meri gaer Sosef. Rente iyak gini kaka 12, Meri ndigi Sosef revavei ivan Serusalem. Ihmbesar tate gambat gini mre na hererehan ndigi mbot mre tretra na nvanu. Inrengaro giner na imemeksar resan gini gaer. Mre liland nenge serengoi vo sembuh. Herre gain nerong na gambat irengon ro isebseb. Rente Yesu iyak gini kaka 30, itonrovnge te iherhere sar mre gini gambat. Mre imal sisrei here stur igeiv nenga hererehan han sesang gini. Venenge ivihte gaer serengo ndereh nde serengoi. Sevanvan veherte, stur veherte. Nelkin ihngavil nremana ilin. Ndahan te Yesu iver seve naur inyal. Yesu iyak gini heivan te gambat vor ilev gini. Ive bot nte tretra nenge naur inyal. Ive i mre te sros semomorig. Digi mre te metar imbar serilegen. Ive i ntah te irumb i neturnrung. Ren te mre sleh haga te ive er indela naur inyal. Gaer imal, sesang gini Yesu. Serngon ro i te ime mavmavoh vor sigi gambat. Senragna gini nte gargner te ive er sar. Na iat gini te ive ri. Yesu ive margeiv te irngon ro de vevlahanr. Nelkin ihngavil nremana igawen. Yesu irngo ihat. Nte namnam te Yesu iver imal. Ive i mre imal sisrei. Ilev ran gini mre imal na iveveg kle ndeklun gambat. Yesu i mete ndelev legen mre ndesmesgi gambat. Ven nga ndahan namnam gar, mre leland te slog sar ndahan, lal nen he gambat, gaer laler iland mbo gini Yesu. Laler igeiv navon, ive te, gaer sesang te, te gambat gan ikoni. Gaer sverver te nenge te srngo vesves niar sle hi gambat. Na sengagin sar nenga nago gambat. Nander gari gener sto gamgambe sar resan kerahan nenga Yesu. Ive gini te manggo gener suhu tutuguni. Stal gemehi serumbi. Svir verik mbo nari telani te levona sto. Svei ive mangon na sendake nenga mbetnan. Inev svgaur gini. Mbate nronrom te Yesu ive net gambat. Iak gini geivan te ndirtih mregar gener. Ve gain ilig nrembo. Herete irngon rondag te gambat vor ive nahal nan gar. Te ndesve gini ndendelari. Nelkin ihngavil nremana igendit. Svohvoh Yesu nenga negan daldal. Manggo gener, svoh tutugun vre Yesu nenga nega daldal te svegini nega. Smis tutuguni inrul vovo ine. Tuwe nenga re nanan gar, ive ndag metan gahar te mre te srngo vesves niar sle, de smis tutuguner vor nenga negal ndaldal, de srum dindiner. Mre irukle te rovesves niar sle, rnrul digi Yesu. Ve Yesu gain ive te mar te irovesves niar sle. Ive te nte ndihegal te ndihat. Yesu na isnder sar neloh na nte te ndasvei. Gain ihlogi. Nekirnrul ndas hagagin na mbasneh vor here hagaginan hanr. Ve Yesu gain ime ive bot vtevtehan hanr. Te de vol lue gaginan hanr. Veve das ver lue sar nte hathat te das ver, das to tagunr gini, gambat de rongo de hat gini nekir. Veve gesang gini Yesu, nog baat momog mbo nte avete nog. Nelkin 18. Tehihan he Yesu. Mre te sevarvarag ndigi Yesu, sve te sgteh vahagal nda gini. Ve ihge, Yesu ineh lovor nanga ngan daldal te, nenge te slangon ndgin, slug nenden te ineh. Svan sto lal mblonvat hagal. Ine slilis goro mblonvat nge gini bot nvat land hagal. Bungun iru isevlut lovor te, nanga nembun til, Yesu itehig legen nanga nehan. Vinanr nenge kle svan nanga tombnan te ndesven te, nanga mtan gahar te svesar gini mar te ineh. Ren te sisnder not te sto Yesu ngan, stambna gini nvet te sto goro gini mblonvat ri te rton lue, i mblumblag ndag nende Yesu ihengge mul. Venteur he gambat iru rlaus sgir, na rver giner rve Yesu iseliv legen, iate mul itehig legen ndag. Me Yesu iseliv legen nanga nehan. Iveveri te gain mahmahvoh ive gambat ivratin. Neling Yesu iseliv, irumb ndag tnah ndigi nehan. Nelkin 19. Tomas imag sang. Tagnan te Yesu iseliv legen nanga nehan, ime ilaus ri mrehan kekhek vor te itomb luer snda sar ndrin. Ires ndriner, iwenr ndriner. Ve nenge hagal te nahagan ive Tomas, gain iat te ndrir renanan gar. Ive gini te gain isang te Yesu iseliv legen. Iver gini gaer ndin ruenar iva: Veven lehvor nereg nevovo nanga vran gini mtak, nisnder nin gihnan gar gner ndamag sang te Yesu iseliv legen. Genditan hagal isevlut na Yesu i lau legen sigi mrehan gner. Na renanan gar Tomas iat ndigir. Tomas i sisigbu sigi male Yesu. Itangon nga nagon iva: Mlon hok, gambat hok. Tomas itur revil nelik nan temul imag sang te Yesu iseliv legen. Yesu iver gini iva: Nog gesang mbo here te gelehe geno. Ve gaer te seleh te geno, ve sesang gini geno, mbo tnaman de tog ndigir. Nelkin 20. Yesu ivan linha nanga lavgan hav. Tagnan te Yesu iseliv legen nanga nehan, ilau sigi mre imal. Iat legen notren 40, lovor te, ive renana te ndevan legen linha nanga lavgan hav. Ive nenev nrul gini ndahan te ime gini te ndever nanga nven litan. Yesu iva: Gasan nanga nvanu nrul. Gas hehere er gini nte nrul, te nvervi gini keni, te ndesrngoi, ndesme, ndesver, ndesndla keni. Ren te mre te itomb er sri sar lombo, Yesu iuh luwe gain ivan linha isal lal ndakran. Inev, venteur iru reme sigi mregner he Yesu. Rever giner, revendeva hagal Yesu ndeme legen nanga nahal na gan gar stur sleh te Yesu iligner. Yesu iat mtetugan nanga lavgan hav. Indah nrenren gini not hagal he mre te sisre gain. Mbasang na mbasre tgar Yesu. Mbatutur te mbaleh gain renana te ndeme legen. Nelkin 21. Ngan daldal. Here haga Yesu ineh nanga ngan daldal? Yesu ineh te ndeve mre ndesrngo muar, here neloh na hagaginan. Yesu ive te mar te ndihagin. Ngan daldal gar ive mbo te nekir mbas nronrom te Yesu ineh te ndelevlue hagaginan handr. Hagaginan te ito vravor sar nekir gini gambat. Yesu gain iuh mbtate gain inam inelul ive te nte te ndisahat. Na gain ive mlol sivsiv he gambat. Gain na ime indla mbot vtevtehan na hagaginan handr. Ren te ndas sang gini Yesu, ndas liligendre ndeklunr te ndas hagin. Gambat nderngo ndehat gini nekinr, ndelevlege nekinr. Yesu ivei ndasme ndasve net gambat. Ntenrul te gnrngaro gini, ime mbo te ndevei mbarngonro vorkle, indla haga te mbame mbave morti ndehegal te mbasre Yesu. Nelkin 22. Nahal ruru gner. Yesu ihehere nekinr gini nahalnan te mbasnder selivan te hanevte. Ren te ndaston rovenge i nekinr nrul ndasre nahal land na hagaginan, here te nekir nrul ndas hagin. Ndasleb hagaginan gar sigi Adam. Ve nahal mbihgar na ivan sigi gambat, te ndevei mbasnder selivan te inevte nga lavgan hav. Yesu iver gini nekir te nekir mbasre vor nahal mbihgar. Mbasme na te mbasre nahal gar, ren mbo te ndaslom nror nronroman hanr gini gaginan hanr, na mbasang te Yesu ineh nga ngan daldal here nekinr. Iyak gini mre imal te srngo ndereh, ndeslignre, ndeklur hathat. Sigi gaer nahal te ivan lavgan hav imbihnro. Sgaul vor sisre nahal land te ndesan vo ndesal ngan. Nahal nge vihaga na mbasrei? Dendelahaga veve gres mtetugan ndegi gambat. Ver gini gambat mlonland tugun nog govgovan imesgim. Nver vahagal gini nog te nve ihat. Nsang te Yesu ineh te ndelevlue neloh na nganginan te itog ngang. Oro, mbarngo ndehat gini gno. Mbavei ndarngo muar. Mbalev gno ndave netum. Nurngo ndasre Yesu, ndame ndaat ndigim. Rente ndaneh nkor tugun gambat. Nelkin 23. Ntembimbi he gambat. Yesu iveve nevel na mre na nvanun rul. Resan rul ndakah rul te sesang gini te ndesme ndesve netnan gner. Nenge gari gner mtetugan sesresar nahal mbih te ivan sar nga lavgan hav. Ntembimbi he gambat gner, gaer sve mre hagal. Nenge te siak gini nvat volvol, nenge te siak te gini nvat volvol, gaer te snet hega nbanr gner, nerner gner, vinanr gner, ndegin ntembimbi. Gaer nrul subso gaer nga tegar Yesu. Nelkin 24, ak hur legen. Rente Yesu iat nga nven litan, ve mar nrovnrov hagal te ihehere mre lalnen varvaran, nahagan ive Nikondimas. Lambung iva hagal martrari ivan ileh Yesu na imemeg resan nenge gini. Yesu ivern te hagal gini gain te ivei Nikondimas indrag land gini. Yesu iver gini iva: Veve morti hagal irngo ndenruen gambat, ndigi hmbo hi gambat gner, mar gari ndeak lgenvor. Rente ndendehanr indende nekinr, ndasme vahagal lalnen he taten ndigi ndendehanr, ndasve netir neling. Neling i rohogal te mbaan lalnen he gambat ndigi hmbon gner, mbaak lgenvor. Resan gar iver mbote nekir mbas ak lgen ndevgaru. Amu te ndas ak gar, ndas ak me nanga mar na nven litan mbo. Ve nenge vgarunan gar, ndas ak lgen te nemu gambat gan ive nahalnan gar. Nanga nahal na mbo gori te ndas ak lgen ivgaru. Gambat nemun gan ndelev gini nekinr selivan mndrag namnam ive selivan he Yesu. Te ndas snderi renana te ndas sre gain. Ndasme, ndasve mre namnam, mre hi gambat. Nelkin 25. Nemu gambat ime. Amu te Yesu ndevan linha nanga lavganav, ive ndag vvragan hagal sgimrehan te itomber, te ndeanan gain ndekon nemu gambat ndemesgir. Yesu ivan lovor nanga lavga nahav notren 10. Te mrehan kekhek te itomber siat vsog nanga not hagal na sndrag na rente srongo ndendalan hagal indla nehirvit hagal te igeiv ihir. Slen te hagal indla nandgan igan te itog linha ivsase nenev gaer nanga mbatir leglegen. Nemu ime litan na ihong vahagal gini gaer indlavor te Yesu ivvrag ndag giner. Renana gar kle mre na nven taweh ilongveg te siat Serusalem. Mre te itomber sisnder geivan hagal te ive isres gini resan taweh gner. Na sres ndigi mre taweh te siat ndigir gini resan he mre gar mavmavoh. Mre he Yesu te itomber smbesar gini mre gari nte namnam te gambat ive ersar. Nanga notrenan gar mre tagari gaer ive nvahngavil ivgatil te sesang gini Yesu. Nanga nven litan neling nemu gambat iat lalen ngenrul te sesre mavoh gini ndeklu gambat. Nemu hat he gambat ilev geivan gini nekir te mbarngo Yesu na mba nrar gini ndgin mre taweh. Nelkin 26. Vivial nanga nran. Tuwe rente morti hagal te i sang te gini Yesu, gain i ndela mar te i vial mbo nanga nelik. I vhamal nde roservege nahal. Na i vhamal nde sov herete nran nde hihal i hingete nde muar vahir helan. Rente ndas ndrondrom tegar Yesu i geiv, ndas me ndas ndela mar hagal te i vial sar nanga nahal, nanga notren hagal te nia land isin. I leh nro momog helan. Ha sov te rente nahal i hat. Yesu i veri, gno nve nran nan ven litan. Veve morti hagal i sere gno, ha vial te nanga not nelik. I lev nemu hat har, te nde te lamu gini mre te sesang gini gain. Nelkin 27. Mar mendrak legen. Mar te iak hur legen ha gagin legen temul. Gain i rongo nde sere resan he gambat. Imban rak navon, herete gambat i rongo i hat gini, i lev lue gaginan han na i huvan selivan mendrak sigin. I rongo nde nre nde vel gen ntete nde vei gambat nde rongo nde hat sar here. Ha varvar temul sigi mbo tnah gano go bigang ga gambat tawe. Gagin indela ha netur te helenenev naut. Ha rumb te morti. Ha vnak te. Ha varvar te sigi nvat. Heve te ntegner te sendlari. Nemu hat he gambat i lev nerong ndigi geivan gini te ndelilig nre ndeklun hathat. Na ngaginana ndeve nte namnam. Nelkin 28. Hembo hegal te siat ndigi gambat. Rente nen hegal seve hembo he Yesu, sesere momor Yesu. Mba leh te nerner nde leh memene vinanr han. Na vinanr nde yak gini gobgoban nanga mar han. Gorina i ve hagate resan he gambat i herhere sar. Nerner ndigi vinanr han gaer ndir gahaga meher vor. Ndigi mbertet relevlev nrondroman har giner. Reherhere netir gini te nde leh memene gambat. Nde rengo resan han. Nen hagal te seve hembo he gambat, siak gini gobgoban nanga gambat, sevarvar, sendafso nanga ndeklu namnam hagal. Nelkin 29. Leh memene mre te gas varvarag ndigim. Yesu i herhere mre te nde sleh memene vor mren rul. Mba slehmimne vor kle gaer nge te sve iat gini nekir. Yesu ihembe tuktuk mal na morti hagal te ivial nanga nahal hagal na mre na vnagan srumbi i neh tatgambo sligendre nanga selge nahal. Mar hagal na no tawe i me na i tembeg mar nge nanga selge nahal. I nargat i seri na i mis goro nenden te stvagvag i nev i tolinha nanga nahan te i ndlagos i hlogi i van nanga nain hagal te ndesnatnat gini. I vol mar na nain te ndenatnat momog gini marri. Von de snder ren te mar nge de rngo denam. Yesu i rngo te mbas gameh vor mre te slolon gini te ndeak gini nte, ndri mre na not taweh, ndri nven taweh. Nelkin i ngoveltil. Yesu i ak gini geivan. Mrehe Yesu de suhul vor mbo tnah ndri naleghar te ive mbo gambat kekrahar te ive te vratinan. Ndeve temul varvaran ndevan sgi tnah, ve mteturan nde sre mbo Yesu. Mrehe Yesu asvarvar te sgi tnah gner. Mbas mtagi te giner, mbas tangong te sgir. Tgar Yesu i ak gini geivan i sev tnah. Mre te sesang gini Yesu nde slev luwe vor nte nrul te i miser sgi tnah ndri net ndlaleg gner. Yesu i ak gini geivan te nde togro tnah ndri nde natnat namnam gini nekir. Nelkin i ngoveltil nrmanahagal. Gro luwe tnah. I vahagal, murtihagal i ak gini tnah i mal te siat sar nengan. Narit ndri narit te rve gini navar, svovohte te nde suhut run, gain here tnah gari gner te sihat lalen sgeiv navon. Yesu ire sgeiv ndri tnah gner gari te nde svlaluwe nanga marri, na tnah nge gner srngo nrale Yesu na svlaluwe. Mar nge i nargat ivan i verver gini hlan niakan gner, hagate Yesu ive gini. Mrendag i mal sndlari te Yesu i gro luwe tnah nengar. Nog mar hgal te gsang gini Yesu, nog kle tnah sgondro nog. Mbanronrom vor te nog gvehe gambat na tnah mrevin ihingge nanga lalem ndri selivan ham. Veve gsre gambat tnah mrevin ihingge nengam. Veve gesere velvelan na nevat hega nonran, gelevsar gini tnah mrevir te deselib nengam. Mbangon vor tegar Yesu te iak gini geivan rul te detandelue tneh gener gar nenga nahgan. Na mbangon segi mre te sesang gini Yesu desme desvarvar ndigim. Indela te Yesu i tandelue nte ndelaleng gener ndigi tnah nenga mretwe. Nelkin i ngobltil nremana iru. Tnah i genro lehleh nekinr. Tnah i vevgamal i membo te nde kreh nte mbimbi he gambat ndigi nde amer. Irngo te nde treer te nde sre te tegar Yesu. Tnah gain nde vavagende nekir nde ame nekir nte mbimbi he gambat gini nte na sendelari, nevat volvol, Govgov nesor, tevag, nue geiv, ndigi nahal hathat na sogan. Irngo nde vei te nekinr mbasto nronroman nde geiv nengan te gener gar. Ndigi nde klu gener gar te gaer nahgar nde svei mbasrngo nde namsar. Ve tnah ive marna krahan. Irngo nde kreh nekinr te mbasto togunr gini gambat. Ngon gambat te nde vevlaham gini te mbaver nde geh gini nte nagar nde svavang nde noh. Mbasang gini tegar Yesu na mbasre mbo gain. Nelkin 33. Veve ndasve gaginan. Hagan deak veve marte isang gini Yesu igagin. Yesu iver tugtugnemal gar. Iak gini mlakel nerner hagal te iligendren nen he tatehan na ivan nga not nven hagal. Te itog awe gini not han. Ive nte ndag imal te snamte na igtenrul gini nvat volvol he tatehan. Rente iatri smbe simb hagal te igeiv isnderi ndigi nonrante ihinge. Iak te mul gini nvat volvol ive gini te inagond. Na imagleh nro te igagin. Ires mbirmbir sgi gambat ndigi tatehan. Inargat ivla legen ian len he tatehan. Irngo ihat navon here ntete iver te snamte. Tatehan lalen ikor tugun ilevlegen gain ndigi lalen te iver husa gini gain. Rente ndasgagin mbasver lue vor gaginan hanr gini gambat. Ndenevte gambat gain nderngo ndehat gini nekir. Ndendla tatan nga tugtugnemal tugun gari te iver usa gini netna. Nelkin 34. Rosan. Hagana mrehe gambat ndesvei renana te sros. Gaer ndesvarvar tember lovor na ndesang gini gambat te ndeve haga te ndemavo mbertet. Gambat nga lalen vor irngon ro te ndeve mar te iros ndemomorig ligen. Gambat ilehmemene nekir ndigi inat hur sar haga te slau sginr. Yesu iat ndiginr gini te ndelev temat gini nekir. Na ndegameh nekir renana rosan. Ihat gini te mbas vansar mbas leh mrehat nerner ndigi vinanr te ndeslev roga nga nahal hathat. Nelkin 35. Renana nehan. Ive metan gahe mre imal te ndestevni morti. Rente morti ine. Ndevahal nekir mbasne. Hagana ndehlau gini nekir renana te ndasne. Naul te ive resan he gambat, iveri te rente morti te isang gini gambat, ine. Mar te isang gar mbo ndeheul ve ndesrngo te ndehat navon. Mbas mtagit te gini nehan. Gambat ilehmemene navon gini nekir, na ive ndag ndasgo molih nga gaginan ndigi nelohnan te hanevte rinenge. Mre te sesang te, gaer hasnder te selivan te inev te rinenge, te Gambat ivavrag gini. Naul iveri ive gaer ndesvan nga lot na neloh te hanev te rinenge. Na te nog mba van ande ren te mbane. Nelkin 36. Nende Yesu Kristo. Nendendr mondrgina gner seak gini ndahan har. Metan ndahan han te nderi. Nrengan ive te mbas nrengaro gini. Na sngondr ive te mbas res degi mbas wendr gini. Mondr ndri nendendr gar stog vsag. Veve mondri nende nekir hegal iros, hega inrung, ndevei te nende nekir nrul nderongo ndehat. Gambat land iveri ive nenge te sesang gini Gambat, sve mondri nende hagal te rve nen varvaran. Tegar Yesu Kristo gaina ive mbet nende nan gari. Gambat land ilev ndahan lele gini nenge te sesang gini te ndesres, ndeskul, ndeshagre nte, de seherehere nte, de ve de nam gini mre ren te seme lain, degi de game mre tawe. Veve nenge hagal te isang gini Yesu, ive te ndahan han, ve nende nen varvaran nrul har de rengon dehat. Nenge nrul te sesang gini Yesu, de sendah vesog vor te de sevegovgovan, de an segi Gambat, degi de selevlev vrar gini gaer de hagal. Nelkin 37. Vesagan na varvaran. Gaer te sesang gini Gambat, de seme vesog vor naut de hal te de segobgob Gambat. Ren te seme vesog, de seherhere sar resan he Gambat. Sevarvar segi Gambat, na seves Gambat, degi nembe. De sehelog vor nte de mbih te de vevlahar nanga ndahan he Gambat. Yesu iver gini mrehan te de sendrondrom vor nehan han. De vhamal mba leh nenge he Yesu te sesang gini, de sewendr degi de seninin vesog. Te venandran te sewesi ive mbo te gaer de sendrondrom nende Yesu nanga renana te ineh nanga ngan taldal. Ren te seninin vesog, sendrondrom nan renan te ikol te de vei mre de gohmoli here, gagi nan gener. Mba lehleh sar vor nekir mbasat vesog te mbas ndrondrom nehan he Yesu. De ndlari vo de sender ren te de legeg legen. Nelkin 38. Yesu de me legen kele. De vahagal Yesu de legeg me legen nanga lavga nehaf. Indela te iver vivih nda gini mrehan. Gain de me nanga ren de hegal te mre ha serengon rote. Nenge gener te sesang gini ve seneh gaer de stehir, de san de stamb gini gain. Gaer te seselib lombo, gaer kele de senruener. Gaer nrul de san te de stamb na gini tegar Yesu, lal ndakeranet. Na gaer de sat na ndegi gain vovo de segobgob nanga lavga nehaf. Gaer te sesang te gaer de sesendin. Na te gaer na de selog ne lohe Gambat te de huterer. Nda serengon rote na heveling tegar Yesu de me. Mbasat ve mbas turtur mbertet vor gini te mbas trevi. Giat ve gelehleh vor te mba leh tegar Yesu veve ime legen. Nelkin 39. Mbas vu. Nega nenge sto navnganar imal te snam. Ren te ndasre Yesu, gambat nemun indahsar nga lalendr. Te ndasrngo ndro te mbasto navnganandr ndemal. Naul iver gini nekir te nemu gambat navnganan gner seve. Memnehan, lalmbandrag, tmat, ndrondroman brav, ndroran, vever ndeklu namnam, ndrondroman te imelitan, lalendr ndendrung te ndemtetu. Yesu iveri, gno nve mbotnga, na keni gasve rangnan. Veve geat ndrik, gno ndaat ndrim, mbato navnganam ndelongver. Rangnan te sne, hasto temul navnganar. Itor te ndestes sevsever, ndessov, ndeshuler. Yesu irngo te mrehan ndesvu, ndesto navnganar, ndesmal. Hera gori na ilev gobgovan ivan sigi gambat na igame mretawe. Nelkin 40. Ver gini mretawe. Yesu iver gini mrehan ive ndesan vor ndesverver gain gini mretawe. Mar te isang gini Yesu, Yesu ndevei ndegoh moli gini gaginan ndri neloh te nulnan ihnge. Veve nog te gesang gini Yesu, mbavovla he mretawe te gaer kle ndesrngo ndro vor resan namnam gar. Nemu gambat lant handr ndelevlev vran gini nog te gorngo ndro te mbahmbe resan ver te namnam gini mretawe. Nga nahal nambo gori mre ndemal vor kle ndesme te ndesrngo ndro resan vratinan he gambat tra ndri tgar Yesu Kristo.